Xebera peyîna ma zî qezaya Şanlıurfa Siwerek ra yew veyve ra yena ekran. Ewil semedê meymanon rî werdayîş hezirî virazîya. Dima heme meymanî sêr sifreyon di omê yew ca. Wêr wêrîya, sohbeto weş ronîya. Meymanê ma yeno hona zê verîya ma şinê vera ci. Ma ci rê hurmet kenê, çaya ci çanenê, nanê ci. Ma raştlayîşî pêro 200-300 metre tey şinê, kulturê ma verîn bol weş o, înşallah no deyîş nêbo. Zewmî jî veyvê ma, yanî emrê ma, toplumê ma super o. Dima zî çuwa gina def rû û vewi dest pê kerd. Inê asayîşî qezaya Şanlıurfa Siwerek ra veweyê Zazayon ra oncîyayê. Nika veyvê ma dewan de, Sêrek de ana no babeta, hana ma düğün salonî çîyoyî nêzanê, ma hewşan de xo, kê xo vero xo rê veyvê xo ravêrnenê. Roja verîn meymanî omeyî pîser û govend na rû. Govend salonon di nî, vêr bêr di, werteyê dew di virazîya. Veyvê ma benê hana düğün salonî teyan çin ya, ma düğün salonî nêbenê. Veyvê ma hana zî köy meydanî di, her kesî keyan de ci ver o. Govend û keyf ra dima hemî kes bi vila, labelê vewi îtya di nîqedîya. Roja dîn di hemî çî rinê pey eynî keyf û eşq newi ra dest pê kerd. Û wesayîta vew esa. Zoma û vew pîya wesayît ra omeyî war. Û ina dor zî dor dorê vew û zoma bî. Wirdî pîya kotî govend û kay kerdî. Goreyê adeton sêr bon ra şeker erzîya, qij zî pey iney keyf kerdî. Û dima zî vew ome keyê xwu yê newe. Û inî veyweyon di wexto kî vew yena zereyê keye, vewi zî qedîyena.